الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. والله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله, hannde tafsiiru men ummoto nder سورة الأنعام, aaya 124. Joomiraawo wi'i, "وإذا جاءتهم آية," to aaya ngokka waranii ɓe, hamɓe heeferɓe, قالوا, sey ɓe mbi'a, "لن نؤمن," haa abada min nuɗɗintaa. حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله, sey to min ndokkaama irin ko nelaaɓe Allah ndokka. Irin annabi Saalihu en, annabi Muusa en, muujiza ɗum Allah hokki ɓe. Minon ma min nuɗɗintaa sey ta waddani min irin muujiza may. Aha. قالوا, ɓe mbi'i, "لن نؤمن," min nuɗɗintaa haa abada. Ɓe riiwi nuɗɗiru may. Ɓe mbi'i haa abada ɓe nuɗɗintaa, حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله, sey to min ndokkaama irin ko ɗum hokki nelaaɓe Allah, muujizaaji ɗin ɗaayɗi annabi Saalihu en ngardi, annabi Muusa en, minon ma sey ta waddani min irin muujiza may, nden min nuɗɗina. والله أعلم حيث يجعل رسالته, Allah ɓuri anndugo nokkuure nde o watta nele maako. سيصيب الذين أجرموا, Joomiraawo wi'i seese heɓay ɓen ɗo yedduɓe Allah, صغار, yawnaare. عند الله, waji Allah, daga Allah, yawnaare heɓay ɓe. وعذاب شديد, bee yangada saatuka, بما كانوا يمكرون, ngam ɗum ko ɓe laati ɓe ngaɗi maakirci, e maakirci ɗum ɓe ngaɗata. Yangada saatuka heɓay ɓe, Allah reeno en. Naam. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل حرجه ضيقا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Joomiraawo wi'i, فمن يرد الله, on mo Allah muuyi, أن يهديه, o hannditay mo, Allah wi'i, يشرح صدره للإسلام, sey Allah we'ita ɓernde maako nde jaɓa diina Islaama. Allah we'itu ɓerɗe meeɗen. Koo moye Allah yiɗi hannditay mo, sey Allah we'ita ɓernde maako nde jaɓa diina Islaama. ومن يرد, on mo Allah muuyi, أن يضله, Allah ɓillay mo boo, يجعل صدره, sey Allah waɗa ɓernde maako, ضيقا, nde ɓillo, كأنما يصعد في السماء, a wi'ma no o ƴeeŋay dow asamanji. كذلك يجعل الله الرجس, nonnon Allah waɗirta soɓe, على الذين لا يؤمنون, dow ɓen ɗon ɓe nuɗɗinaay. Allah ɗon waɗa yangada dow ɓen ɗon ɓe nuɗɗinaayi. Naam. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Joomiraawo wi'i, وهذا, Alqur'aanuure nde, صراط, ɗum laawol, مستقيما, ɓoosiingol. Allah ɓoosu en dow laawol. Joomiraawo wi'i Qur'aanuure nde ɗum laawol ɓoosiingol. Laawol Joomiraawo maaɗa ɓoosiingol. Allah wi'i, hakiika, فصلنا الآيات, min senndindiri aayaaji dalla dalla, لقوم يعلمون، يتذكرون. E yimɓe waazitinortooɓe. Allah waɗ en nder waazitinortooɓe. Naam. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Joomiraawo, لهم دار السلام. له ko لهم? لهم دار السلام. Woodani muumini'en ɓe saare kisndam aljanna. Allah hokku en aljanna. Woodani ɓe saare kisndam, عند ربهم, e ɗo Joomiraawo maɓɓe. وهو وليهم. Allah hanko woni kettiniiɗo fii maɓɓe, ɓe pat maɓɓe. Ngam ɗum ko ɓe laati, يعملون, e ɓe kuwa, e ɗum ko ɓe laati e ɓe kuwa. Naam. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Me ka ce? ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن والإنس قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال فالنار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Joomiraawo wi'i, ويوم نحشرهم, ko ويوم نحشرهم, ko ويوم يحشرهم. Qiraa'a ɗiɗi. ويوم نحشرهم, siftor nyaloomaare nde min moftoyta ɓe, in ji Allah. ويوم يحشرهم, siftor nyaloomaare nde Allah moftoyta ɓe. جميعا, ɓe fuu maɓɓe. Joomiraawo wi'a ɓe, يا معشر الجن والإنس, yaa moggal ginnaaji bee ɓiɓɓe Aadama'en. قد استكثرتم من الإنس. Haqiiqa on ɗuɗɗini majjingo ɓiɓɓe Aadama'en. Haqiiqa on ɗuɗɗini majjingo ɓiɓɓe Aadama'en. وقال أولياؤهم من الإنس, walo'en maɓɓe ɓe nder ɓiɓɓe Aadama'en sey ɓe mbi'a, ربنا, yaa Joomiraawo amin, استمتع بعضنا ببعض. Yoga amin weltindorake bee yoga. Ginnaaji weltindorake bee ɓiɓɓe Aadama. Ɓiɓɓe Aadama weltindorake bee ɓiɓɓe ginnaaji. ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا. Allah hewtinani min ajal amin. Wakkati amin ɗum ndesanɗa amin. Wakkati maayugo o waɗani min ɗum, ɗum yottake. Ammaa min pat min naftotiri. Ginnaaji naftotiri bee ɓiɓɓe Aadama. Ɓiɓɓe Aadama naftotiri bee ginnaaji, وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. A hewtinani min ajal amin, ɗum ɗon ɗum ngaɗanɗa min ajal amin may. قال, sey Joomiraawo wi'a ɓe, النار مثواكم. To hiite woni hootirde mooɗon. Tunda ginnaaji naftotiri bee ɓiɓɓe Aadama, ɓiɓɓe Aadama naftotiri bee ginnaaji, to hande sakamako mooɗon, mbarjaari mooɗon, hanjum woni النار مثواكم. Yiite, hange woni hootirde mooɗon. Allah reenu en. خالدين فيها. Allah wi to on natti nge bo on duumay nder maange faa haa abada, walaa wurtaago. Sey ko Allah muuyi. إن ربك حكيم. Lalle Joomiraawo maaɗa o marɗo hikima. عليم, o annduɗo, hanko Joomiraawo. Hanjum ɗum yimɓe hiite, to Joomiraawo wi'ayno ɓe natte hiite, jooɗe adadu keerol haako duniya, kaaƴe duniya, jaareendi duniya, leɗɗe duniya, wallahi sey ɓe seyo. Ngam keerol ma mari keerol ay. Ɗum woodi adadu. Holli nyande go ɗum timma ɓe burto. To ɓe natti, koo moye natti yiite, to o maayi keefeero, wurtaago walaa haa abada. Kamɓe on to wi'ayno ɓe jooɗe adadu kaaƴe, haako duniya, jaareele duniya, kaaƴeeji duniya, ɓoole duniya, sey ɓe seyo. Ammaa yimɓe aljanna boo, to wi'ano ɓe jooɗe nder aljanna adadu haako e jaareendi e leyɗe e ɓoole, a faami ko? E kaaƴoy, sey ɓe suno. Ngam ɗum woodi adadu, nyande go ɓe burtoto. To ɓe pat Allah hoddirani ɓe duumaago. Yimɓe aljanna, Allah hoddirani ɓe duumaago nder haa abada. Allah waɗ en nder maɓɓe. Yimɓe yiite mbaatuɓe iimaanu walaa, Allah hoddirani ɓe duumaago, wurtaago walaa haa abada. Allah reenu en. To kanjum Joomiraawo wi, ɓe mbi'a, ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم. Allah wi, yiite woni hootirde mooɗon. خالدين فيها, on duumay nder maange bo haa abada, walaa wurtaago. إلا ما شاء الله, sey ko Allah muuyi. Naam, إن ربك حكيم, Allah o marɗo hikima, عليم, o annduɗo. Allah yaafo en. Naam. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Joomiraawo, wa kazalika, banni, nuwalli, min kettinta, ba'da zalimina, yoga azzalumi'en, ba'dan, bee yoga, bima kanu, ngam ɗum ko ɓe laati, yaksibuna, e ɓe faggito. Naam. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي، يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى، قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Joomiraawo wi: Ya ma'shar al-jinni wal insi, ya moggal ginnaaji bee ɓiɓɓe Aadama, in ji Allah. Alam ya'tikum rusulun minkum? Allah wi, min neldaay on nelaaɓe na? Nelaaɓe garanaay on na? Yaqussuna alaykum ayati, e ɓe janngana on aayaaji am, e ɓe mbi'a on kaza wooɗaa, kaza no boɗɗum, kaza wooɗaa, kaza no boɗɗum. Walaa nelaaɓe garani on, janngani on aayaaji am na, in ji Allah? Wa yunzirunakum, e ɓe bagginira on, liqa'a yawmikum haza, irin nyaloomaare nde'e nde hande, fottugo irin nyaloomaare nde'e nde hande, nde suno, nelaaɓe garaay baggini on haala maare na? Allahu akbar. Kanjum malaa'ika'en, to ɓe jaaraama yiite, ko ƴamata ɓe kenan. Nelaaɓe garaay baggini on na haala nde nyaloomaare? Wa yunzirunakum, ɓe bagginira on, liqa'a yawmikum haza, irin fottugo bee nde nyaloomaare nde hande, nyaloomaare nde suno. Walaa nelaaɓe waggini on nde na? Qalu bala, ɓe mbi'a, non non, ya Allah, non non, ɓe ngari. Shahidna ala anfusina, min shaidanake ko'e amin. Ɓe ngari. Ɓe shaidani ko'e maɓɓe, annahum kanu kafirin, kamɓe ɓe heeferɓe. Nelaaɓe ngari, ɓe sali nanugo. Ɓe wi'i ɗum fewre, haala meere. Ɓe sali ka. To rakka hande ka tabiti. Ka ɓe mbi'eteno go, ɓe gi'ani ka gite maɓɓe. Iyanan, giiɗe gite. Allah reeno en. To kanjum, ta woodi hakkiilo, ta waazaama, nanu. Ta wi sey nyande giɗa. Nyande giɗa nde halli. To kanjum Allah ƴamata, yaa onon jama'aaje, mala annabo'en ngaranaay on na? Ɓe waazori on irin nde nyaloomaare kallunde? Ɓe waggini on haala maare, ɓe ngaraay na? Hamɓe bee hoore maɓɓe, non non ɓe ngari. Ɓe ceydano ko'e maɓɓe, bee hoore maɓɓe, ɓe heeferɓe. Allah reeno en. Nde halli ɗon kam. Naam. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Joomiraawo, zalika, non non. An lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, Joomiraawo maaɗa haa laataaki ɗon halka alqarya bee tooɲannde. Ɓe tooɲaaki Allah halka ɓe, Allah wattaa non. Wa ahluha, yimɓe alqarya go, ghafiluna, ɓe ɗon woyti. Walaa nelaaɗo waray, Allah halka ɓe tan ngam tooɲannde, Allah wattaa non. Sey to Allah tuuroyake annaboojo, waazake ɓe, ɓe salake. Ndaa non Allah naŋga ɓe. Nonnon ɓaawo annabo'en, sey to moodiɓɓe ngari, waazake yimɓe. Walaa mo maayata wi'a meeɗaa nanugo njeenu wooɗaa, yargo mbal wooɗaa, nguyka wooɗaa, nyoore wooɗaa. A faami ko? Walaa mo yahata Allah naŋga mo, wi'a mo meeɗaay nango ka. Sey ni mo nana ka, mo salo, Allah naŋga mo dow anndaaŋgal. To kanjum Allah wi'i halkataa alqarya, yimɓe maaka e woyti, meeɗaay nana waazu, Allah tooɲo ɓe halka ɓe non. Allah meeɗaay waggo non. Allah wattaa ɗum boo haa abada. To non, ɓaawo annabo'en, ɓaawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, moodiɓɓe ngari. Kala zamanuuru pat bee moodibbo maaru. Kala zamanuuru pat bee moodibbo maaru. To ni a yawake moodibbo maaru, holli ta warino zamanu annaboojo ma a yawoto mo. Ngam kaŋko ma mo dontuɗo annaboojo may. Ko annaboojo may wi'ayno, hanjum o wi'ata ma. Mbiɗa a nantaa haala maako mo jawniiɗo. To, nyannde Allah nanngu ma, naa a heɓtay ka mo, wi'a non goonga. Ehe, Allah wi'i halkataa alqarya. Wa ahluha ghafilun. Yimɓe alqarya go e ɓe goyti, ɓe neeɗa, ɓe nana waazu. Allah wattaa non. Naam. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Joomiraawo wi, ولكل, woodani kala yimɓe pat, woodani koo ɓeye, درجات, darajaaji, مما عملوا, daga ko ɓe kuuwi. وما ربك, Joomiraawo maaɗa laataaki, بغافل, o goytoowo, عما تعملون, daga ɗum ko ɓe kuuwata, inji Allah. Naam. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم قوما آخرين ما يشاء كما أنشأكم تعودون. كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. Joomiraaɗo wi, wa rabbuka, ay, wallaahi, Joomiraawo maaɗa, hanko woni Alganiyu, jaynitiiɗo. Allah hanko woni jaynitiiɗo. Zu rahmatin, joomu hinnoye. In yasha, Allah wi to o muuyi, yuzhibkum, sey Allah dillina on pat, halkida on fuu. Wa ya'ti bi akharin, wadda yimɓe, tagle goɗɗe kese ɗowtantooɓe mo, ɓe geddataa mo. Allah to muuyi, sey dillina on pat ɓaawo leydi, mayna on, taga tagle goɗɗe kese. Naa ɗum huunde saloroore Allah. Ɗum salortaa Joomiraawo. In yasha yuzhibkum. To o yiɗi, o dillina on. Wa ya'ti bi akharin, o wadda woɓɓe feere'en. Kama ansha'akum, ba non no o tagiri on, min zurriyati qawmin akharin, daga zuriya woɓɓe yimɓe feere'en. Naam. إن ما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. إن ما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Joomiraaɗo wi, inna ma tu'aduna, anndee ɗum ko gaɗanaaɗon iinam, alkawal. La'atin, wallaahi ɗum waray. Kala ko Allah waɗi alkawal maajum pat ɗum waray. Allah wi onon fa on salortaa ɓaawo leydi. Ɗum ko Allah waɗi alkawal yiggo yangada, ga ka waray. Nden bo on salortaa, on potaay doggon saldoron. On potaay. Naam. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه العذاب فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Joomiraaɗo wi, qul, yeccu ɓe, ya Rasulallah, yeccu ɓe, i'malu, kuuwe, ala makanatikum, dow yaakeeji mooɗon. Inni amilun, min ma mi huuway dow yaake am. Fa sawfa ta'lamuna, Allah wi, seese on tammi anndugo. Man takunu aqibatud dar, mo heɓta saare wattan boɗɗum kam, on tammi anndugo min be mooɗon, mo heɓata saare wattan boɗɗum, saare aljanna. Allah hokku en saare aljanna. Allah wi, Joomiraaɗo wi, innahu, no fii may woni, la yuflihuz zalimun, azzaalumi'en tinataako haa abada, haa foroy. Toonyotooɓe, ɓe tinataako, ɓe keɓataa geɗal mawngal. Allah hokku en geɗal mawngal. Naam. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. وزرعوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا، وقالوا هذا لشركائنا، قالوا هذا لله بزعمهم. نعم. وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما كانوا يحكمون، ساء ما يحكمون. Joomiraawo wi'i, وجعلوا لله, ɓe ngaɗani Joomiraawo نصيبا, geɗal. مما ذرأ, daga ɗum ko Allah tagi, awdi. Ɓe ngaɗi way geɗal Allah e woodi, والأنعام, bee dabbaaji neemoraaɗi. Ɓe ngaɗi way woodi geɗal Allah. A faami ko? Nanu hallugo kiita. Sey ɓe ngaɗi geɓe ɗiɗi. Way nde yeɓre, ɗum nde Allah. Nde yeɓre, ɗum nde labbi maɓɓe, hakkunde ndemri bee dabbaaji. Woodi ndemri wondi, musamman hayri ɗum ndi labbi. Wakkeere na'i dabbaaji boo, ɗo ɗum je Allah. Wakkeere ndemri boo je labbi maɓɓe. فما كان لله, ɗum ko laati geɗal Allah, فهو يصل إلى شركائهم. To ɗum tallitake, ɗum natti je Allah, sey ɓe ittoya ɗum. Ɓe mbi'a way, إن الله لغني. Allah no jaynitiiɗo, ko mo watta ngel? Nanu hallugo kiita. Way to geɓe ɗe ɓe sendi ɗiɗi, to ngel Allah tallitake, natti e labbi maɓɓe, ɓe ittata. Way Allah no jaynitiiɗo. A faami ko? Ammaa to ngel labbi talliti, natti ngel Allah, geɗal Allah, sey ɓe koosoya ɗum. Ɓe mbi'a Allah no jaynitiiɗo, ko Allah watta ɗum? Nanu hallugo kiita. Way ɓe sendi yeɓre Allah bee yeɓre labbi. Ammaa ko talliti nattani labbi, a faami ko? Si kenan, sey ɓe accana labbi. Ko talliti nattani geɗal Allah, sey ɓe koositoya ɗum. Way Allah no jaynitiiɗo, ko mo watta ɗum huunde seɗɗa ɗum? Sey ɓe koosita, ɓe ngatana labbi maɓɓe. Nanu hallugo kiita. فما كان لله فهو يصل إلى شركائهم. Ɗum ko laati geɗal Allah, ɗum nastay labbi maɓɓe. وما كان لشركائهم, ɗum ko laati je labbi maɓɓe boo, فلا يصل إلى, ɗum nattataa geɗal Allah. Joomiraawo wi'i, ساء ما كانوا يحكمون. Tir e kiita maɓɓe, kiita may ka halli, aadilaaku walaa. No waɗi a sendani yimɓe geɓe ɗiɗi, ammaa to ngel je goɗɗo nattani goɗɗo, hanjum a ittoy, ammaa to je gooto natti gooto, a ittata? Ɗo kana aadilaaku walaa. Ay, daga aran ma a hendiraay ɗum aadilaaku. Allah wi'i, tir e kiita maɓɓe ka'a ka ɓe kiitoto ka nyiddi. Kiita may halli, ساء ما يحكمون. Kiita maɓɓe halli. Allah reenu en bee kiita giɗaaɗi. Kiita giɗaaɗi woni ɗo. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وكذلك زينا لكثير من المشركين قتل أولادهم وشركاءهم ليردوهم وليقترفوا ما هم مقترفون وليلبسوا عليهم دينهم، ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Joomiraawo wi'i, وكذلك, banni, زينا, min pawnani ɗuɗɗum heeferɓe, قتل أولادهم, min pawnani ɓe wargo ɓiɓɓe maɓɓe. A faami ko? Naane heeferɓe, to ɓe danyi ɓiɗɗo gorko, sey ɓe geeɗina mo. To ɓe danyi debbo, sey ɓe mbara mo. Subhaanallah, Allah reenu en. Way ta mo yeeɗa bee maako. Woodi, hasbunallah. Zamanu Sayyidina Umar, zamanu Annabiijo, sallallahu alaihi wasallam, goɗɗo feere wari, e mo mari ɓiŋngel debbo. Anndi zamanu jaahiliya, ɓe ngoodi kiishi, ɓe ngiɗaa ɓiɓɓe rewɓe. Nden hamɓe fa rewɓe danyi ɓe fa, ammaa ɓe ngiɗaa ɓiɓɓe rewɓe. Mo danyi ɓiŋngel debbo, ɓiŋngel debbo may bongel, Arabjo fa, Quraysinkeejo. Haa mo mawni, mo hewti ɗaɓɓeego. Ammaa saboda kiishi ɗum jaahiliya, e ɗum nder ɓernde maako. Haa ɓiŋngel fuɗɗi daɓɓeego. Nyannde may sey mo tawri, mo tawi inna on, mo wi'i fawna ɓiŋngel may, ɓe jeyi ziyaara e banndiraaɓe e bappa'en. Inna e mammatta, inna fawni ɓiŋngel, hokki ngel booroore maagel, ngel tokki baaba. Asee baaba ko ɗon ma wasi gaska e ladde. Inna lillahi wa inna, Allah reeno en. Mo yiɗi wargo ngel. Ko nden ma mo wasi gaska e ladde. A faami ko mo waɗi? Inna taskani ɓiŋngel e mammatta. Baaba hoosi ɓiŋngel dillidi maagel. Naaki ɓe jeyi caka ladde. Shikenan, mo wi ɓiŋngel waru, ɓiŋngel wari. Mo wi yurna ɗo. Ɓiŋngel yurni, mo yeri ɓiŋngel nder. Ɓiŋngel e wawla, e woya, e nodda baaba, "Baaba a mbaray yam, baaba a mbaray yam." Baaba e faaɗitini, ɓiŋngel e wulla, baaba e jooɗi heɗita. Ɓiŋngel naaki acci wullugo, waɗi ba balɗe ɗiɗi ko tati. Mo nani shiru, mo tuuri leddi tan mo uwi. Mo warti, inna ƴami mo, mo wi, "Ngel ton to bappa'en." Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah reeno en. Waali e weeti, waali e weeti, waali e weeti, waali e weeti, hanko e hoore maako. Sey Allah handiti mo, o jaɓi diina Islaama. Nde mo jaɓi diina Islaama, sey mo yehi mo tawi annabiijo e jooɗi be faada e ɗum heewi, faada e heewi. Mo wi'i, "Ya Rasulallah," mo woodi ƴamol. Noye goɗɗo e mari ɓiŋngel debbo haa ngel mawni, haa yimɓe e ɗaɓɓa, ammaa gayŋgu jaahiliya waɗi mo, mo yehi mo wasi gaska e ladde, mo wari mo wi'i inna maagel taska ngel, ɓe jahi ziyaara. Inna on taski ngel, mo yehi mo uwi ngel nder ladde. Wallahi, ɗon to ɓe jooɗi faada annabiijo, walaa mo woyaay haa be annabiijo. O wi, "Lawla al-Islam yajubbu ma qablahu, la darabtu unuqaka." To naa ngam Islaama e yibbina ko wari yeeso muuɗum, wallahi, jooni sey min itta daande ma, amma ma. To, ammaa to goɗɗo silmi, ko waɗi pat Allah yaafake. To ni a silmi, ko gannuɗa pat Allah yaafake. Annabiijo mo, to naa ngam Islaama e yibbina ko wari yeeso mum, daa jooni min mbar, itta daande maaɗa. Jooni mi ittan ma hoore. Walaa mo woyaay, walaa mo woyaay. Nden mo sahaboojo mooɗo fa, nder sahaboo'en. Hanko waɗi ka. Kiishi ɗum ɗon, ɗum jaahiliya, ɗum ɓe giɗaa ɓiɓɓe rewɓe. Haa ɓiŋngel e ɗaɓɓe fa. To, ta yiɗaama hokkugo teegal le siwtoɗa. Ammaa ganyaandi, naaki mo uwoyi mo, mo nani belɗum. To non non Joomiraawo wi'i, Ceyɗan fawnani ɓe, qatla awlaadihim, mbarki ɓiɓɓe maɓɓe. Shuraka'uhum, labbi maɓɓe pawnani ɓe ɗum. Liyurduhum, ngam ɓe gerdina labbi may. Waliyalbisu alayhim diina, ngam ɓe jibdana ɓe diina maɓɓe. Allah wi, "Walaw sha Allah," to Allah muuyi, muuyino, "ma fa'alu," da ɓe gaɗaay ɗum. Ɗum pat be mashi'a Allah ɓe gaɗiri ɗum. Allah wi, "Fazarhum," accu ɓe. "Wa ma yaftarun," be ko ɓe tittata iggo e pewe ɗo pat, luutuɓe, inji Allah. Naam. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله، وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها، وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم وصفهم بما كانوا يفترون. وقالوا، ɓe mbi'i, "Hazihi an'amun," ndaa ɗi dabbaaji, "wa harsun," be ngesa ka, "hijrun," ɗum paddaaɗum, "laa yat'amuha," walaa mo nyaamata dabbaaji ɗi be ngesa ka, "illa man nasha," sey ɓen ɓe min muuyi, min kendani iggo yimɓe labbi. Kamɓe tan nyaamata dabbaaji ɗi be ngesa ka. "Bi za'amihim," be ngikke maɓɓe, be ngikke maɓɓe. "Wa an'amun," dabbaaji goɗɗi, "hurrimat alayhim zuhuruha," ɓe karmini ɓaawe maaji dow ɓiɓɓe Aadama'en. A faami ko? Way ɗum je labbi. Ɗi gaccintaake, goɗɗo waɗɗataako ɗi, ɗi gaccintaake kuuje bo. Ko on eggay on gaccintaa ɗi. Way ɗo on je spécial, je labbi. Je spécial labbi. Anjum ɗo ɗum meemataake. Ɓaawe maaji ma gaɗɗataake. Ɗum waccintaa ɗi bo fahin. Goɗɗo waɗɗataako ɗi, ɗi waccintaake kare. Yawwa, ɗi waccintaake kare. Woodi dabbaaji goɗɗi bo to ɓe kirsay ɗi ɓe noddataa innde Allah. Kanji ɗo innde labbi, lawru ɓe noddata daw, ko Laata, ko Uzza, ɓe kirsa nga. Ɓe noddataa innde Allah. Allah tagi nga fa, amma nga warti nga lawru. Lawru ɓe noddata ɓe kirsa nga, ɓe noddata innde Allah ɓe kirsa nga. Ko waɗi? افتراء عليه, ngam pat ngam titango Allah fewre. Hujja wala. Ɗum pat ɗum titango Allah fewre tan. Allah wi, سيجزيهم, sese o warjorto ɓe ɗum ko ɓe titata higgo e pewe. Allah warjorto ɓe pewe maɓɓe ɗo. Allah nanngan ɓe e lahira. Allah reeno en. Naam. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. وقالوا, heeferɓe ɓe mbi'i, ما في بطون هذه الأنعام, way ko woni nder deeɗi dabbaaji ɗi dunyooji. Way خالصة لذكورنا, to ɗum rimaama worɓe tan nyaamata. Way ko woni nder deeɗi ɗi dabbaaji, to ɗum rimaama worɓe tan nyaamata. ومحرم على أزواجنا, ɗum harmi dow rewɓe. Way dabba may to nga rimi, worɓe tan nyaamata, banda debbo. Ɗum karminaa ɗum dow rewɓe amin. Nanu ti pewe. Hujja wala fa. Amma ɓe titi pewe goɗɗe tan, ɓe desani goɗɗi dabbaaji dunyooji. Nga'a to nga rimi, ɓiɓɓe worɓe tan nyaamata ɓiŋnga nga. Ɓiɓɓe ɓen worɓe tan nyaamata. ومحرم على أزواجنا, ɗum harminaama dow rewɓe amin. Debbo nyaamata kusel may. Nanu fewre. وإن يكن ميتة, to ɗum sandugo bo, ɗum saaɗu bo, to nga may, to hirsuka ɓe kirsi, worɓe tan nyaamata, banda rewɓe. Amma to no nga saaɗu, Joomiraaɗo, فهم فيه شركاء, ɗon kam worɓe be rewɓe pat kawtay nyaama nga. Nanu fewre fa. Way dabbaaji goɗɗi dunyooji, kanji spécial ɗum je worɓe. Amma to nga rimaama nga waati, rewɓe be worɓe pat kawtay nyaama. Amma to no nga hirsa, ɗum nga worɓe tan. Rewɓe gala geɗal, rewɓe gala geɗal nder. Nanu kiita jaahilaare, kiita majjere. Allah rene. Way kanjum ɗo to non ɓe kirsu, je worɓe tan. Amma to nga saaɗu, worɓe be rewɓe pat kawtay nyaama nga. فهم فيه شركاء, ɓe kawtay ɓe nyaama to nga saaɗu. Allah wi, سيجزيهم وصفهم, sese Allah warjorto ɓe tindinoore maɓɓe nde, nde fewre. إنه, hanko Joomiraawo, حكيم, o marɗo hikima. عليم, o annduɗo kanko Joomiraawo. Naam. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله، قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Joomiraaɗo, وقالوا, ɓe mbi'i, Joomiraaɗo wi, قالوا, قد, Joomiraaɗo, قد, hakiika, خسر الذين, ɓen ɗon, a faami ko? Waato ɓe rusɓake. قد خسر الذين قتلوا أولادهم, ɓen ɗon mbarɓe ɓiɓɓe maɓɓe, Allah wi ɓe rusɓake. Mbarkoy ɓe ɓikkoy maɓɓe, ɓe rusɓake. سفها, ngam bilkaare ɓe mbari ɓe, naa wa hujja ba. Naa wa Allah wi ɓe mbara ɓe ba, ngam bilkaare waɗi ɓe mbari ɓe. بغير علم, ko luuti anndal. Allah wi ɓe karmini ɗum ko Allah riski ɓe goy nyamdu. Ɓe karmini dabbaaji goɗɗi, ɓe mbi'i ɗum ɗi labbi. Ɓe karmini ngesa ngokka, ɓe mbi'i ɗum je labbi. Allah riski ɓe ɗum fa. Amma ɓe karminani ɗum ko'e maɓɓe fahin, ɓe mbi'i way ɗum labbi, hamɓe ɓe nyaamata. وحرموا ما رزقهم الله, ɓe karminani ko'e maɓɓe ko Allah riski ɓe. افتراء على الله, ngam titango Allah fewre tan, hujja wala. Wala hujja ɓe mari. قد ضلوا, Allah wi hakiika ɓe majji. وما كانوا مهتدين, ɓe laataay ɓe kanditiiɓe, ɓe kanditaaki haa abada. Ɓe majji, Allah reeni ɓe majjere. Naam. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان، والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وهو الذي أنشأ جنات وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وينعه وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Joomiraaɗo, وهو الذي, Joomiraaɗo kanko woni on ɗon, a faami ko? أنشأ جنات, taguɗo gese, معروشات, mbe'itiiɗe, وغير معروشات, be tana be'itiiɗe. Gese layooje, be tana gese layooje, ɗum pat Allah tagi ɗum. وغير معروشات, tana layooje. والنخل, ayi dabinooje. والزرع, be aawdi. مختلفا ألوانه, noone maajum ɗon luuri. Giya ɗum ndaa no wa'i, mongoro ndaa no wa'i, ngoyva ndaa no wa'i. A faami ko? Piya ndaa no wa'i. Ɗum pat noone maajum e luuri. مختلفا ألوانه, noone maajum ɗon luuri. والزيتون, ayi zaytun. والرمان, be rumman. En faami ko? والزيتون be rumman. متشابها, e ɗum nanditi. وغير متشابه, woodi tana nanduɗum fahin. Allah wi, "كلوا من ثمره, nyaame ɓiɓɓe leɗɗe, nyaame ɓiɓɓe leɗɗe, إذا أثمر, to ɗe dimi, وينعه, ɗe ɓendi." Ɗe dimi, ɗe ɓendi, nyaame. وآتوا حقه يوم حصاده. Kokke haqqe maaje, zakka maaje nyande soduɗon. Butaali nyande soduɗa, itta zakka. Nyebbe nyande soduɗa, itta zakka. Maaroori nyande soduɗa, itta zakka. Mbayeeri nyande soduɗa, itta zakka. A faami ko? Ɗum ɗo alkama nyande soduɗa, itta zakka. En faami ko? Kala ko demuɗa pat, to ni ka hewti خمسة أوسق, wuskuuje jowi, muudooje 360, to ittu zakka. To ni ngesa ma hewti, ka waɗay muudooje 360, to zakka nangi ka. خمسة أوسق on. Ittu zakka. Allah wi kokke zakka maaka nyande soduɗon. يوم حصاده, nyande soduɗon ka, girbiɗon, to nyanna ittoton zakka. Allah wallu en. To ta ittaay zakka, Allah e tokkuma zakka. Ceede ittane zakka. Baali e ittane zakka. Na'i e ittane zakka. Geelooɗi ittane zakka. Mbaali e ittane zakka. Be'i e ittane zakka. Ammaa pucci ittantaake zakka. Ta yiɗi maru pucci ko 10,000, zakka wala. Alfadari wala zakka. Maru alfadari ko 10,000. Woodi pucci goɗɗi wi'ete Baraazil. Ɓe ƴami Annabiijo صلى الله عليه وسلم, "هل في البراذين زكاة؟" قال: "هل في الخيل زكاة؟" قالوا: "لا." قال: "لا، لا زكاة للبراذين." Ɓe ƴami Annabiijo, "Pucci bi'eteeɗi Baraazil, ɗi mari zakka na?" O wi, "Pucci normal e ittane zakka?" Ɓe mbi, "Wala." To nga pucci normal o ittantaake zakka, Baraazil ma ittantaake zakka. Pat ɗum noone pucci. Alfadari ko ujuneeje gatma Allah, a ittata zakka. Ammaa ngeelooɗi daga to kewti jowi, itta mbaala. Jowi, geelooɗi jowi itta mbaala. Geelooɗi 10, mbaali ɗiɗi. 15, mbaali tati. 20, mbaali nayi. 25, mbaali jowi. A faami ko? Sey to ɗi jotti 30, nda non puɗɗa ittugo nder geelooɗi. Ammaa pat mbaala, mbaala ittata. Daga geelooɗi jowi, mbaala. Geelooɗi 10, mbaali ɗiɗi. 15, mbaali tati. 20, mbaali nayi. 25, mbaali jowi. To kewti 13, to jooni sey natta bintu labunin nder liŋngal geelooɗi may, ittata zakka. Allah famnu en. To kanjum Joomiraaɗo, ndaa haala ndemri ma. Kokke zakka yawma hasadi, nyande nde soɗuɗon, girbiɗon, itte zakka. Yawwa. Wala tusrifu, Allah wi taa ɓeete, taa bonne. Innahu, kanko Joomiraaɗo, la yuhibbul musrifin, Allah yiɗaa bonnooɓe. Nyaamu, yaru, ittu zakka. Banda bonne. Taa yugan no a remi ndi. A faami ko? Defon nyiiri na on dufi. Haramun. Haramun. Wa an remi ndi. Gaɗa ka remugo ɗum ɗo, defugo, a dufa, on defa, on dufa. Mubazzirina kenan. Innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Mubazzar en, derɗiraaɓe sheyɗan. Bonnooɓe on, derɗiraaɓe sheyɗan. Wonnugo wooɗa. Taa bonne. Defe deydey mo. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Koo moye tokkata to saka, o wonnata soynde memata mo." Ammaa yaake marɗa peesaare, nyamdu e rufi, e gotta, nyamdu, toye ɗum nyamdu, toye ɗum nyamdu. Wallahi, to soynde ma wari, nde ɓura kowa naawugo. Nde ɓura nde koo moye naawugo. Banda bonne, defu to an be debbo ma, defe onon ɗiɗo. To on mari ɓingel, onon tato. To on nayo, waɗu nayo. To on jowo, waɗu je jowo. To on jeego, waɗu jeego. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, nyamdu mari barka. O wi, "Ta'amul isnaini kafi arba'a, wa ta'amu arba'a kafi samaniya." O wi, nyamdu, ko nyamnata ɗiɗo, nyamnay nayo. Ko nyamnata nayo, nyamnay joweetato. Ko nyamnata joweetato, nyamnay 16. Wallahi, fiyu lissaafi gi'a. Ta hula teegal. A yi'a way a soyɗo. A te'ata. Gi'a ni ɓiira wicce nyamirta. Ɓiira wicce nyamirta. Nyande tewɗa sey gi'a Allah hokki ma nyamdu yimɓe ɗiɗo. Wallahi, sey gi'a Allah hokki ma nyamdu yimɓe ɗiɗo. Ta ɓeydi bo, Allah ɓeddan ma je gooto may ma. To ni rewɓe ɗiɗo marɗa, Allah hokkete ko nyamdata rewɓe ɗiɗo. To rewɓe tato marɗa, Allah hokkete ko nyamdata rewɓe tato. To rewɓe nayo marɗa, Allah hokkete ko nyamdata rewɓe nayo. Na ɗum dabare ma ay. Ɗum ikon Allah. To ni a nyaama a wonnata, Allah jogante. Naane ma kujje ɗiɗi. Annabiijo wi, koo moye hoosi alkawal, Allah wallay mo. Koo moye yiɗi te'a gam nanto, Allah waɗanay mo daliila no mo te'ira. To ni a yiɗa te'a gam nantoɗa ta njeenu, to Allah waɗante daliila no te'ira. Tabbas ɗo kam. Koo moye yiɗi heɓa ceede ngam nyiɓa, Allah wallay mo o nyiɓa. Insha Allah, Allah waɗa. Niyya ma kam ɗon kam marɗa, Allah wallete nyiɓa. To ko wata itta tammunde kujje ɗiɗi: Anniya tewgo, anniya nyiɓugo. To ni a woodi anniya ma, Allah wallete nder maajum. To ta woodi debbo go'o ni, yaha, yaha, Allah hokkete rewɓe ɗiɗo. A mari rewɓe ɗiɗo, Allah hokkete bawɗe rewɓe tato. Wallahi, ko mi woni dow janngirde, min mi numaano ma mi te'ay. Hakke soynde mi wi'ayno mi mari. A goonga kan na wi'e. Wallahi, wakkati ma mi ƴowa janngirde be kekeyel am, mi numa, ka, bone wi'e, naange nge mi nanta, weelo ngo mi nanta. Way nyannde go mi wi'a mi woodi debbo. To jooni be bawɗe Allah yaayna. Ɓiɓɓe am waɗi 13. Walaa mo meeɗi ɓe o fina nyaamaayi. Be bawɗe Allah. Ɗum pat bawɗe Allah. Saboda haka Allah suddata asiri, Allah jogoto wuro. Ko nyamnata debbo go'o, nyamnay rewɓe ɗiɗo. Ko nyamnata rewɓe ɗiɗo, nyamnay tato. Ko nyamnata tato, nyamnay nayo. Ko nyamnani ɓiɓɓe maaɗa ɗiɗo, nyamnante tato. Nyamnante ɓiɓɓe nayo, nyamnante ɓiɓɓe jowo, nyamnante ɓiɓɓe 10. Haa ko ɓuri ɗo. Sey nde iimaanu gi'a way julɗo yaha tufa debbo mo way taa mo danya.